Thuthang ṭha tleu hmang i, caan ṭha sunglawi dum zet Pathian thu phuang suak thei dingin petu kan Pathian min a hmaisabik sunglawi si seh. I Pathian thu phuang suak thei ding i Gospel Public Association i GBYF parah khal seh duhsaknak ka comi parah lungawinak tamzet ka nei si ti kha sim le rel ka duh. Sile, tuisun i Pathian thu kan ruah tlang ding ka duhmi cu Korin kuat khat bung 16 cang 13, cang 14, cang 22nak te siarnak ka run nei ding. Ralring uh, rinnak ah ding hnget uh, pacang zetin um uhla, cak zetin um uh. Nan tuahmi hmuahhmuah cu duhdawtnak thawn tuah uh. Zokhal in Bawipa Jesuh Khrih a duhdawt lo a si le, cupa cu camsiat in um seh. Maranatha. A thu kan siarmi Pathian in kan zate tlunah a thlasuahnak in pe hram seh. Tuisun i Pathian thu kan ruah tlang ding ka duhmi cu Maranatha timi, Maranatha i Aramaic ṭong a si i, The Lord come, Bawipa ra aw, tinak a si i, cunah cang 22nak ah Bawipa Jesuh Khrih a duhdawt lo a si le camsiat um seh a timi te kha anathema a si, Greek ṭong a si. Jesuh Khrih a duhdawt lotu cu camsiat in um seh ti a tinak kan hmu. Dr. Hre Kio Bible ah a tangte ah anathema le Maranatha timi ṭongfang te kha a tang a run ngan. Cun Chin Standard Bible ah cun anathema Greek ṭong a si i, Maranatha Aramaic ṭong ti khalah a tangte ah ngannak kan hmu thei. Curuangah semtirnak ihsin thuphuan tiang ṭongfang pakhat te kan hmuh thei um sun, Maranatha, Bawipa ra aw, tinak a si. Cumi ah Bawipa ratnak a naizia kha i thil pasarih tein ka run sim ding i, the sign of the nature, tabawa nimik, leitlun thil umtudan ihsin, leitlun thil umtudan hmuhsaknak ihsin Bawipa Jesuh a ratnak a naizia kha i kan hmuh theimi a si. Cun a pahnihnak ah the sign of society, leilung tlun i pawlkomnak hmuhsaknak ihsin Bawipa Jesuh a ratnak a naizia kha kan hmuh theimi a si. A pathumnak ah the sign of world politics, leitlun ram khelhnak ah, nainganzi politik lamah kan zoh a si le Jesuh ratnak a naizia kha kan hmuh theimi a si. Cun a palinak ah the sign of technology, leitlun fimnak thiamnak a karh nasanak ihsin Bawipa Jesuh a ratnak a naizia kan hmuh theimi a si. Cun a panganak ah the sign of convergence, rinlopi thil cang thutthimi, kan hmuh kan theih dah lomi, rinlopi kan hmuh thutthimi le rinlopi kan theih thutthimi thil pawl hmangin Bawipa ratnak a naizia kha kan hmuh theimi a si. Cun a paruknak ah the sign of Israel, Israel pawl nun kan zoh a si khalle Bawipa Jesuh Khrih ratnak a naizia hi kan hmuh theimi a si. A pasarihnak ah thlarau, the spiritual sign, thlarau lam hmuhsaknak pawl ah tui kan dinhmun ah Pathian thu hnakin thil dang ah kan feh rero, Pathian thu a ngaihsaknak um tuk lem lo. Cumi thlarau lamah i thatnak ihsin kan Bawipa Jesuh ratnak a naizia kha kan hmuh theimi a si. Curuangah hihi pawl hi hmangin Baibal i a simmi le Baibal a relmi hi pakhat hnu pakhat a fangkim vivo zo ruangah nang nunnak ah teh Maranatha ti theinak nun na nei maw? Bawipa ra aw ti theinak nun hi kan nei maw ti hi a thupi a poimawh zetmi a si. Spurgeon in ziang a ti ti si le, na kehlam in thuthang kai awla Baibal cu thlahthlam cuang hlah a ti. Leitlun thuthang i thil umtudan ziangkim hi Baibal a simmi hi pakhat hnu pakhat a fangkim vivo zo ruangah i Bawipa ratnak a naizia hi kan hmuh theimi a si. Curuangah Maranatha, Bawipa ra ti theinak nun kha na nei taktak zo maw ti hi a thupi zet. Curuangah Korin a background le cik pawl ka sim lo ding i, hinah ralring uh a ti tikah cang 13nak ah ralring uh, minung cu ralring thei kan si lo. Zan kan i that lai khalah kan ralring thei lo. Hna kan ṭuannak ah sukso kan vak tawinak khalah ralring thei zohman kan um lo. Motorka mong phah in, motorcycle to phah in, hna kan ṭuan phah in, sukso kan um kan tlen lenak kan ralring thei lomi minung kan si. Ziangti so kan ralring thei ding, Bawipa ratnak ding cun a si nain Rom bung 8 cang 9 binak lamah kan zoh si le, zokhal Khrih ih thlarau a neih lo ahcun anih cu amai ta a si lo. Khrih thlarau nei lo tu cun Bawipa ta a si lo ti hi Baibal sungah felfai tein kan hmuh theimi a si. Curuangah ziangtik lai caan khal i sing dah i that dah lo. Hebru bung 8 cang 13 sung khalah mizan, tuisun, thaisun khalah danglam dah lo, amah thlarau thianghlim kan sungah kan neih le lawngah hin ralring ringringmi hi kan si thei ding. Curuangah Khrih thlarau a neitu cun ziangtik lai caan khalah ralring theinak nun kan neih ruangah Maranatha, Bawipa ra aw ti theinak nun kha kanmah ah hin kan nei si. Cu ralring a ti tikah minung lamah ralring theinak kan nei lo nain Khrih thlarau a neitu pawl cun ziangtik lai caan khalah ralring ringring theinak nun Bawipa in neihter a si. Kan Pathian min sunglawi sin seh. Amen. A pahnihnak ah rinnak ah ding hnget uh a ti. Ziangmi parah hin na ding hnget. Mi tampi cun an fimnak, an thiamnak, an lennak sum le pai ah an thil ti theinak, an cahnak parah an ding hnget. Cumi pawl cun an hmuhmi le leitlun i thil ummi pawl hi a hloral leh ding ti kha thei na cingko in cumi parah hin ding hnget tampi an um. Zumtu nang le kei teh ziangmi parah hin kan ding hnget ti hi a thupi a pawimawh zet. Rundamnak in tuahsaktu, kumkhua nunnak in pektu, thaisun neitu Bawipa parah rinnak hnget nei i kan nun a si le cun ziangtik lai caan khalah Maranatha ti theinak nun kha kan nei si ti kha ka run sim duh bet. Curuangah hin mi hrekkhat cun an hmuhmi an theihmi leitlun thil parah hin rinnak an hnget tikah cumi a hloral tikah an nun khal anmah khal an hloral cih thei a si nain ziangtik lai caan danglam dah lo Jesuh Khrih parih Pathian parah rinnak ding hngettu a neitu pawl cun an nun ah Bawipa ra aw, Maranatha ti theinak nun kha an nei ring thei si ti kha sim le rel ka duh. A pathumnak ah pacang zet in um uhla a ti. Pacang zet in um uhla. Jesuh Khrih a thlarau in pekmi hi pitling cia le puitling cia in Bawipa in in pekmi a si. Asinain kan pitling thei lo, kan ṭhangso thei lonak hi ziang ruangah a si ti le minung taksa lamdan ah kan zaangzel, kan daithlangnak thil tampi ruangah hin a si ṭheu. Curuang hin ah Korin kuat khat bung 14 cang 20 sungah kan zoh si le, u le nau tla, theihthiamnak ah nauhak si hlah uh. Asinain ṭhat lonak lamah cun nauhak si uhla, theihthiamnak ah mipitling si uh a ti. Theihthiamnak ah Pathian thu kan theihnak ah mipitling si vivo ding kha Bawipa in duh. Pathian thu kan theihnak ah pacang zet in um vivo ding kha Bawipa in duh si ti kha sim le rel ka duh. Mah innsang nupi te le fa hrangah cun pacang zet in kan um i, hna kan ṭuan i, kan cangvai, kan khuasa, asinain Pathian thu kan theihmi, in zirhmi, in simmi, kanmah i kan si reromi kha kan nun ah pacang zet um thei lo in ke kan kar a si ahcun, Bawipa ra aw, Maranatha ti theinak nun kan nei lo ke. Asinain Pathian thu ah pacang zet in tuarnak a ṭul kha tuar in, peknak a ṭul kha pumpek awknak kha siseh kan tuah a si le, ziangtik lai caan khalah aw, Maranatha ti theinak nun kha kanmah ah hin kan nei ding a si ti kha sim le rel ka duh zetmi si. A palinak ah cak zet in um uh a ti. Tu hi na cak zetnak hi khuinak lamah a si. Ziangmi parah hin na cak zet. Kan pum cawm awknak ah, leitlun fimthiamnak ah, nomcennak lamah, leitlun thil ah hin cak zet in ke na kar rero maw? Tu san tiluan in a luan reromi vekin ke na caknak lamah ke na kar rero maw? Pathian thu na theihnak ah teh na cak zet maw ti hi ka sut aw duh zetmi a si. Curuangah Pathian thu ah kan nungkum hnak in tukum ah teh Pathian thu ah ka cak zet maw ti hi kan sut awk fel ding hi a thupi a pawimawh zetmi si ti kha sim le rel ka duh. Kan nungkum i Baibal ca na siarnak, kan nungkum i thla na camnak, kan nungkum i na khawm awknak, kan nungkum i na pek awk hnakin tukum ah teh, tu na dinhmun ah teh Pathian thu ah na cak zet maw, tisa lamah, leitlun lamah na cak zet ti hi nangmah le nangmah kan check awk dingah ka duh zet a si. Pathian thu ah cak zet nun a neitu pawl cun ziangtik lai caan khalah Maranatha, Bawipa ra aw ti theinak nun kha kanmah ah a um ringring a si ti kha a palinak ah sim rel ka duh. A panganak ah, cang 14nak ah, nan tuahmi hmuahhmuah cu duhdawtnak thawn tuah uh a ti. Na tuahmi hmuahhmuah hi duhdawtnak thawn na tuah maw? Hi a thupi a poimaw zetmi a si. Na peknak ah, sum le pai thawn hna na ṭuannak ah, ziangtinkim na cangvaihnak ah duhdawtnak thawn hi kan tuah maw ti hi a thupi a poimaw zetmi a si. Pa Pathian in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun Jesuh Khrih thih harnak hmun bik ah thinglamtah par ah thihnak a tuar i, cumi cu ka hrangah a si kan ti ve tein amah ta hmin sinah Thlarau Thianghlim kan sungah in cencil i, cumi in petu, kumkhua nunnak in neihtertu Pathian duhdawtnak in hna kan ṭuan maw, kan cangvai maw, rong kan bawl maw ti hi a thupi a poimaw zetmi a si. Curuangah Korin kuat khat bung 13 cang 13nak ah, cuticun rinnak, beiseinak, ruahsannak, duhdawtnak thil pathum um, cui a tum bik cu duhdawtnak a si a ti. Duhdawtnak ruangah rinnak kan nei, duhdawtnak ruangah ruahsannak kan nei, cumi cu kan dam sung caan te lawng hi a si i, sian duhdawtnak cu kan ti nu kha Pathian duhdawtnak hi a hlo thei lo dingmi a si. Duhdawtnak hi a tum bik a ti tikah nang Pathian a duhdawtnak hi na nunnak taktak ah hin na theifiang taktak maw ti hi a thupi a poimaw zetmi a si. Curuang veikhat ah lungtumpi lakah mi pakhat ihnak tlem fangfang te ah hin beunak te a um. Cumi cun ruah nasa tak a sur i thli nasa tak a hrang ciamco. Cumi lakah hin pakhat te cu a beu i a ithia hi i hnangam tein a um. Mi pakhat an hnenah a ra i, "Ka rual ka tlem ve thei pei maw? Beunak hi," a ti tikah, "E, tlem thei," a ti i, an rual vah tein um tikah i a rem nawn lo i, an rual vah tein an to. Cuti hnangam tein um. Cu laifangah mi pakhat a ra lala i, "E, beunak ka hawl a si. Rual le uh kei teh ka tlem ve kei maw?" a ti tikah, "E, rual tlem thei," an ti i, amah pakhat te fangfang tlemnak a si ahcun to a ngah nawn lo i an pathum te nih an ding tlang i, cutin ruahsur lakah thli nasa tak i a hran a nuai ciamcomi lakah beunak an co. Cumi cun ziang ruangah, duhdawtnak ruangah a si. "E, keimah lawng ka tlem. Keimah lawng beunak umnak fangfang a si," ti men loin duhdawtnak ruangah to a ṭul i, din a ṭul i, pumpek awknak hi a ṭul. Kan Bawipa Jesuh i duhdawtnak ruangah nasa tak i a pumpek awk i, cutlin in duhdawtnak in tlentu amah Pathian a si i, nang teh na thinlung sungah Pathian duhdawtnak na neihmi hi mi pet an tlem ti hi a thupi a poimaw zetmi a si. Curuangah cuih Jesuh Khrih kan hrangih a pek awma duhdawtnak nun a neitu pawl cun ziangtik lai caan khalah Maranatha ti theinak nun kha Bawipa nih in neihtermi a si ti kha sim le rel ka duhmi a si. Curuangah Bawipa ra aw, Maranatha ti theinak nun kan neih theinak dingah ralring uh in ti. Minung cu ralring thei kan si lo nain, ralringmi amah thlarau kan neih si le cun, ziangtik lai caan khalah ralring ring theinak nun Bawipa in neihter. A pahnihnak ah rinnak ah ding hnget uh in ti i, Jesuh Khrih par i rinnak par i a ding hngettu pawl cun Maranatha, Bawipa ra aw ti theinak nun kha kan nei theimi a si. Pacang zet um uh. Jesuh i ruangah pacang zet in kan tuarnak le kan peknak, kan ṭuannak pawl khal pitling takin tu caan kan hmannak pawl cun kan nunnak ah Bawipa ratnak hngakhlaptu ah khalah in canter thei si. A palinak ah cakzet in um uh a ti tikah Pathian thu lakah kan cakzet i peknak lamah, hna kan ṭuannak lamah, a thu lamah kan a cakzettu pawl cun duhdawtu Jesuh Khrih ratnak hi a hngakhlaptu ah Bawipa in siter. A panganak ah duhdawtnak nan tuahmi hmuah cu duhdawtnak thawn tuah a ti tikah Bawipa duhdawtnak nun an nei i hna ṭuan a cangvaitu pawl hrangah amah ratnak an hngak, Maranatha ti theinak nun kha an nei ringring a si. Atu kan simmi Pathian kan zate tlunah thlasuah in pe hram seh. Amen. Ka lungawi.